Shalom, mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen GBKP japa pe kam tading. Jumpa ka kita i bas ngorati bahan PJJ-nta, tanggal 8 seh tanggal 14 Februari tahun 2026. Mari si kelengi Tuhan, ras kita ertoto sipindo gegeh bas Tuhanta nari. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, lias ras perkuah atendu, gedang-gedang wari nemani kami. Ntisik Bapa, ate kami ngorati kerna katandu, e me erkawiten ras bahan PJJ kami, Tuhan ngajari dingen Tuhan masu-masu kami. Erkiteken anakndu Jesus Kristus reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Si kelengi Tuhan, bahan PJJ-nta tersurat i bas kitab Lukas 24, Lukas 24 ayat 13 seh 32. Ogeken kami man banta kerina bagenda katana. Perdalanen ku Emaus. I bas wari e pe lit dua kalak ajar-ajar Jesus lawes ku sada kuta. Gelar kuta e Emaus. Kuta e kira-kira 11 kilometer i Jerusalem nari. I tengah dalan ercakap-cakap ia duana kerna kerina si enggo jadi e. Asum ia ercakap-cakap, reh me Jesus ndeheri ia, dingen erdalan ras. Idah si dua kalak e nge Jesus, tapi la itandaina. Nina Jesus man bana duana, "Kerna kai nge si cakapkenndu janah erdalan e?" Jengang kalak e, janah teridah i bas ayona maka ceda atena. Sekalak i bas ia gelarna Kleopas ngaloi man Jesus nina, "Ntah kam kal nge ngenca kalak pertandang i Jerusalem si la meteh kerna kejadin-kejadin i bas wari-wari si perpudi enda?" "Kai kin e?" nina Jesus nungkun. Erjabap kalak e, "Kerna kai si enggo jadi man Jesus kalak Nasaret e. Ia sekalak nabi janah erkuasa i bas kata ras perbahanen. Subuk iakap Dibata, bage pe kerina manusia. Tapi ia enggo idudurken imam-imam si mbelin ras kalak si erkuasa gelah iukum mate. Ia ipakuken ku kayu persilang, padahal enggo iarapken kami maka ia me si mbebasken bangsa Israel. Tapi babo si e kerina sendah me peteluariken kenca kejadin e. Lit ka pe piga-piga teman kami si diberu si erbahanca kami sengget. Ndai pagi-pagi si lampas lawes ia ku kuburen, tapi lanai i je idapetina mait Jesus. Jenari mulihken ia janah iturikenna maka ia enggo ngidah malekat-malekat. Ikataken malekat-malekat e maka man bana, maka Jesus nggeluh kap. Kenca bage piga-piga kalak teman kami lawes ku kuburen, idapetina payo kal bagi si ikataken diberu-diberu e, tapi la idahna Jesus. Jenari nina Jesus man si dua kalak e, "Bodoh kal kam tuhu dingen mesera kal iakapndu tek nandangi kai si ikataken nabi-nabi. Ma kin Mesias si ipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran e, janah alu bage bengket kemulianna?" Jenari terangken Jesus man si dua kalak e kai si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia kerna ia, mulai i bas kitap-kitap Musa ras kerina kitap nabi-nabi. Kenca seh kalak e ku kuta si man dahinna, Jesus tempa-tempa nerusken perdalanenna, tapi si dua kalak e mindo alu meseksek nina, "I jendalah kita sendah, sebab wari enggo ben nandangi gelap me." E maka bengket Jesus ku rumah janah tading ia ras kalak ndai. Ibuat Jesus roti, ikatakenna bujur man Dibata jenari cepik-cepikna, janah iberekenna man kalak e. Kenca bage minter terang pengidah si dua kalak e, janah itandaina Jesus. Tapi i je ka minter lanai iidahna Jesus. Nina si dua kalak e sapih-sapih ia, "Me malem kal tuhu ateta dingen ergiah-giah ukurta, asum ia ngerana ras kita gedang-gedang dalan, dingen iterangkenna man banta kerna isi Pustaka Si Badia?" Sajenda pengogenta, si kelengi Tuhan, erpalasken Lukas 24 ayat 13 seh 32 enda ndai, temanta e me terang pengidah, terang pengidah janah nandai Jesus. Enda erkawiten ras sasaren pelayanen GBKP tahun 2026 seh 2030. Si kelengi Tuhan, bagi si enggo sieteh ras-ras, sasaren pelayanen gerejanta tahun 2026 seh tahun 2030, e me penguatan fondasi spiritualitas personal berbasis keluarga. Janah khusus kal i bas tahun enda, tahun 2026, e me ngerana kerna relasi dengan Tuhan, ntah pe nandai Dibata. Menguatkan spiritualitas jemaat melalui doa, ibadah, dan kedekatan dengan Allah. Em adi ikawitken kal kerna terang pengidah janah nandai Jesus sebagai temanta ras sasaren pelayanen gerejanta GBKP i bas lima tahun ke depan, khususna ndai i bas tahun 2026, e me ngerana mengenai relasi dengan Tuhan. Bagi enggo sieteh ras-ras maka kitab Lukas enda merupaken salah sada arah telu kitab Injil sinoptik. Injil sinoptik enda ertina memiliki kesamaan isi, struktur, dan urutan peristiwa kehidupan Yesus sehingga dapat dibandingkan secara berdampingan. Kata sinoptik berasal dari bahasa Yunani nina, yang berarti melihat bersama, mencerminkan kemiripan narasi dalam mencatat kehidupan, ajaran, dan mujizat Yesus, meskipun dengan perspektif dan penekanan yang berbeda-beda untuk pendengar yang berbeda pula. Enda me ia sitik kal pengantar kerna kitab Lukas enda, tapi Injil Lukas enda. Bahan PJJ-nta enda khususna i bas pasal 24, nuriken kerna dua kalak ajar-ajar Jesus lawes ku sebuah sada kuta, gelar kutana e me Emaus nina i bas kitabta enda. Keterangen nuriken bahwa dua kalak enda ajar-ajar si tutus, tentu alu keterangen bahwa si dua kalak enda ajar-ajar si tutus mbabai kita ku bas penggejapenna. Tentu mbaru denga ia kebenen, bage me kira-kira. Jesus e me guruna, temanna, janah e me si sedekah enda penampatna. Janah iakuina sendiri i bas pengogenta ndai, Jesus e me harapenna, ras harapen nterem jelma bangsa Israel, maba pembebasen, pembebasen i bas kerina perbeben-perbeben si naban ia. Tapi i bas kinatana, Jesus si iarapkenna ndai maba pembebasen e justru idudurken man imam-imam si mbelin guna ihukum seh mate i kayu persilang. Tentu si bagenda rupana ia desken lenggur tupung las wari me, bage sengget kemamangen kerina ajar-ajarna. Engkai maka bage? Banci kin kapndu lang? Si sedekah enda ngajari ia, nambari ia, nampati ia kerina, tapi i bas paksa si rempet e, rempet nge pengakapna, Jesus mate erkiteken bage kin padan Dibata, gelah tertebusi dosa manusia. Ertina si kelengi Tuhan, reaksi secara manusiawi tentu erceda ate. Teksta pe ndai tangkas nuliken, i bas ayona teridah kecedan ate. Selain ceda ate, tentu hal selanjutna si lumrah terjadi e me bene pengharapen, bahkan turah kebiaren. Langa bo kel si tuhuna tangkas pengangkan kerna kematen Jesus e, langa teralokenna ajar-ajar. Tapi enggo ka lit berita si deban, si erbahanca ia semakin kemamangen. Mait Jesus lanai lit i kuburen. Lanai lit i kuburen. Kerina si terjadi e memunculken tanda tanya besar. Lang si tuhuna, kerina e enggo ituriken dingen ilayasi Jesus, ope denga jadi si kerina. I bas situasi si bage me dua kalak ajar-ajar enda ndai ercakap-cakap, nuriken kecedan atena ras kebiarenna tupung bas perdalanen. E maka, tupung ia ercakap-cakap, erdalen nuju ku kuta Emaus, reh Jesus ndeheri ia, sebab memang enggo wari peteluken, janah bagi si padanken, Jesus enggo keke bas si mate nari. Jesus alu tangkas ngidah maka kecedan ate lit i bas ajar-ajarna e. Jesus mpersingeti mulihi dingen ngelayasi maka Jesus si cakapkenna e arus memang ngenanami kiniseran. Bodoh kal kam tuhu, mesera kal akapndu ngangkaisa kai si enggo ipadanken Dibata, nina ndai i bas teksta ndai. Kematen Jesus enda ipertegasna mulihi, e dalanna ipekeke Dibata guna ndatken kemulian. Me tangkas nge akapndu bahwa enggo pernah enda ipadanken Dibata, janah ituriken Jesus man bana kerina sope denga si enda terjadi. Saja gua kapndu ban. Mungkin erkiteken senggetna, erkiteken kebenen, akibat dari kehilangan orang yang dikasihi, orang yang diandalken, piah lanai meteh tumburen. Lang enggo idahna ayo Jesus e, tapi la tandaina, hambar pusuhna, hambar kinitekenna, lanai tandaisa, lang erdalen kal ia ras bage. Maka kenca ilayasi Jesus tupung i bas perdalanen, langa dung cerita je. Enggo seh ku kuta tujunna, Jesus tempa nerusken perdalanen, tapi reh nina si dua kalak ndai, "Enggo ben wari, jendalah kam sada berngi enda." Ertina kai si kelengi Tuhan? Perjumpanna ras percakapenna ras Jesus memunculkan kasih keleng ate. Lang memang si sajang ndai, adi terusken dukin perdalanenndu, terusken, sebab labo itandaina ise. Labo ia sadari Jesus, tapi percakapenna ras Jesus erbahanca jendalah kita. Rumah endalah kam kesilang berngi enda, sebab enggo ben dingen gelap me wari. Jadi, pertama, adi kita enggo jumpa ras Jesus, turah keleng ate. Kenca ia bengket ku bas, ituriken Jesus dengan terdauhen kerna kai si enggo ikatakenna ndube. Ibahan Jesus mulihi lakon persadan si badia. Ibuat Jesus roti, icepik-cepikna nina ndai. Iberekenna man ajar-ajar ndai, minter terang pengidah, janah sadar me ia bahwa Jesus kepe temanna e. Ertina si kelengi Tuhan, i bas kerina perbeben nggeluh, hanya Jesus yang mampu erbahansa kita terang pengidahta dingen si tandai ia. Kai si ibereken Jesus bisa menyadarkan kita dan membuat kita bangkit kembali, janah melasken malem ateta bage. Jadi nina ndai bas ayat terakhir lah kam, kenca ilakoken Jesus lakon persadan si badia, maksud kami praktek lakon persadan si badia, me malem kal tuhu ateta dingen ergiah-giah ukurta, asum ia ngerana ras kita gedang-gedang dalan dingen iterangkenna man banta kerna isi Pustaka Si Badia. Kai si ibereken Jesus erbahansa kemalemen ate, erbahansa malem ateta. Isi Pustaka Si Badia adi ituriken erbahansa ergiah-giah ukur kerina jelma, termasuk ukur jelma si sangana monci-onci erceda